Ie rate che nëus s'on tëut pea de plu de chël che on lascià. Uni maniera de jënt, dantaldut sul post de lëur, dant a duc che nce sa bel, duc for plu ne sa bel. Jì cun la roda ie da me ora l mascimo. L mascimo, ajache cun la roda veste plan. Jì de viac vën suvënz udù coche aurela curta. Ma per Max Moroder de Tannheim fova si prima esperienzes tl Perù, a ciaval danter i ani 70 y 80, states na sort de vocazion per ti judé ala jënt lavia a se rangé. Chësc ti nsenian l'ert dl ziplé y ti dan nscila la puscibltà de miuré si esistënza. I lecorc de coche dut ova metù man ti vën inò a lum. Ma tu che te vënies de Gherdëina, tu ses segur da ziplé. Sci, pu sci, ie é bën mparà da jëunn a ziplé, no? Y ajache l ie n cërto padre Ugo De Censi che à giaurì na miscion tl Perù y ulëssa ti nsenië ai jëuni lavia n mestier, o ziplé, depënjer, lauré da tistler, da marangon, a fé la scipa, a fé duc i mestieres, dut l artejanat. A Chacas ovel nscila scumencià cun si aventura. Na realtà defin desfrënta, cundizioneda da puvertà y da na cultura dut autramënter. Ma nce da na gran motivazion de ulëi se arlevé da si cundizions melsegures. Nëus ruvon via, do n viac aventuroso sowieso, no? Ruvon te chësc pitl cuz cassù te chla montes, 3300 metri d'autëza. Y padre Ugo ti ova bel njenià dut cie che fova de bujën per scumencé a ziplé, no? Y nëus son tumei ite iló, tlo bën, smachei tl'ega frëida, no? Tres l ideal de de plu ulenters ora d'uni ciamp dl artejanat oven nscila nvià via l proiet de nsenië ju i jëuni ulentives de chël luech a sëura 3000 metri dal livel dl mer, udan pona nce i prim resultac. Ma la jiva, n iede inò de reviers, nce de nfurmé y sensibilisé, acioche l gran lëur fat ne jissa nia da ruf ora. Nëus son unic zeruch te Gherdëina y la roba ons n pue' fat a savëi tlo, prësc do iel stat via n valguni d'autri de Gherdëina. Y te chisc prim 10 ani fova bën stac via belau n 20 d'Urtijëi, y ëi à purtà weiter duta la storia. Y nëus alora al didancuei, a livel che uei propi, linia stat premià. Viages che à purtà a n svilup prufesciunel che arjonj l zenit canche la Sëurantendënza ova scrit ora n cuncors per fé da nuef l gran autere dla catedrela de Cusco. Ëi à scrit ora n cuncors per na firma che sa da l fé. N valguna firmes s'à prejentà, Chacas s'à sowieso ënghe prejentà per l fé da nuef y l à giatà da fé. Y sën iel fat, y chëst ann de mei l ai metù n pe. Y cialan de reviers resta la gran sudesfazion d'avëi muet zeche, ma nce d'avëi pudù mparé a cunëscer la gran marueies dla natura, coche la pizes nevedes dla Andes. Ma per Max fova i viages tl Perù nce mparé a cunëscer plu sot si patrimonesc culturei, si storia y si cumplessità che ncërtla ite scialdi de plu cultures che mé chëla cunesciuda di Incas. Ma dantaldut ti à l Perù dat inant n gran nseniamënt dal pont d'ududa uman y spirituel. A mi m'à nsenià, ie rate che nëus s'on tëut pea de plu de chël che on lascià. Ajache udëi cun ti uedli la cundizions che la jënt viv, chël fej bën mprescion. Nëus son tlo usei, chersciui su tla vata, a dì bel la urità, no? Tlo nes mancel net nia, y lavia se tratel d'avëi zeche, uni di avëi zeche sun mëisa da maië, y chël ons udù cun nosc uedli. Rudi Kostner Funtanela fova nce un de chëi che da jëunn ova ulù jì a scuvrì l mond. L ie n domesdì de dezëmber, l frëit taia tla masseles. N mumënt per se lecurdé de canche l ova respundù a na cunedida tla zaita che dijova che i chirova jënt che laurëssa sun n bastimënt. Cie che te jives ancontra savovi net nia, no? Nianca mei udù n te gran bastimënt, tlo bën, y pona fovi bën muet y jit ju a Genova, ulache i m'ova cherdà, y udëi chël gran bastimënt ie sambën na marueia stramba, y fajovi pona, judovi a fé l barista, savovi pa nia da fé truep, anzi, dijëssi net nia de chël viers, y pona messoves mé n fin fé i lëures che messova fé n lerner da barista, jì a tò la roba, ciarië su, n pue' scumencian a vënder, dé ora roba, nscila man man mparà a fé drët l dut, jeté su uni sort de roba, y tlo bën mparà n pue' l mestier de chël viers. L mond y si porc s'ova nscila giaurì per l jëunn de n pue' plu de 20 ani. Y scebën che l lëur sun l bastimënt fova sfadiëus, ovel deberieda a si cumpanies for mpo nce uni tant dl'aurela de se cialé ju vel destinazion turistica. Ma nëus che lauran an la rejon d'avëi liede te uni porto, tlo bën, nëus fajan pona nosc turni y an for da pudëi jì ju. Davia che nëus savan pona ënghe tudësch y i laurova truep cun cumpanies tudësces, damandan datrai sce i fajova vel gita de n di y che an liede che pudan jì pea, y i te tulova nce pea, magari sce l fova mo lerch, po oves ënghe l'ucajion de udëi zeche, ma scenó la zità, l porto, pudoves for jì a cialé ju, n tant d'ëures te spitova de pudëi jì ju ënghe n pue' per te avëi ti gheneda, ajache messove dì, sul bastimënt messan pa bën lauré nia puech, fajan pa bën danter 10, 12, ënghe 14 ëura al di, y perchël fovel bën da tenì ca. Rujenon di ani, da canche l'invenzions dl fonin y dl internet fova mo dassënn lonc. Uni tant fovel nce l ncherscedum do Gherdëina che se lasciova sentì. Cuntat cun si familia tenivel a na maniera tradiziunela. Pu l cuntat cun la cësa tenivi for mé che scrijove mefun na cherta, te n post ulache ruvove, tlo me vala bona, y sën sons tlo, nscila, cul telefoné ne fajans a net nia ntlëuta, y ie rate che ne sé nianca mo sce on ntlëuta bën l telefon a cësa de Caiani, y nia, sci, jiva mefun uni tant chësta cherta, y pona savovi bën che la me jiva bën bona, y tlo bën, mi pere ne se à pa mei mpensà, l dijova for: pu sce l ie suzedù zeche audiron bën, y nscila iel nce stat, y l ie per fertuna suzedù nia, y son for ruvà sann y nton a cësa. Rudi à plu tert fat l diplom da moaster de ziplé. Ma dlongia l lëur te berstot al nce abù l'ucajion, ntan i ani d'or dl artejanat de Gherdëina, de jì per vel' firma tl'America y tl Japan a lascé udëi coche l zipla. Da Dallas a Boston, i americans fajova tei uedli a cuntemplé l'ert tradiziunela de nosta valeda. Stajova ilo dut l di a cialé coche ziploves, y pona rujenoven ënghe pea, y da sëira, canche l mandl fova pa bele mez ju, ti savovel einfach na marueia, y for ëi che tlupova su la steles y s'les lasciova sotscrì, tlo bën, ti inuem, ënghe sce ie son pa degun artista oder tlo bën, ma l fova interessante, ie dove mefun, cie che te ies bon de fé cun ti creazion, y chël ti savova na strambaria. Na sort de tournée dl ziplé, pudëssen belau dì, che purtova Rudi cun l julier da n post al auter. Y danterite n'anedota da aeroport. La maza da ziplé, chëla ti scusova nia tan ilo, uni tant messovi giaurì l cufer, ajache l cialova ora, tres i raggi X semiova na granata a man da tré, na tel pitla bomba, dij, univel giaurì su, po messoves'l ti spieghé, po dé ca i medlan, y sci, po ne fovel pa nia rie, po datrai s'la rijoven mefun, datrai fovel pa mpue de dessenei che te tratova nia tan bën, ma no, no. L'ie pa for jita. Cun l aiut de un che cianciova à Rudi nscila pudù cunëscer miec na nazion che fova mo scialdi fulestiera ntlëuta: l Japan. Ma che ie resteda te si cuer. Nce jan de viac tl paesc dl surëdl che leva al pudù abadé l gran respet de viers dl ziplé. Tlo bën, ëi se auzova belau l ciapel, L jì de viac ne te fej nia mé cuché ite per n iede tla vita di autri, ma l te fej nce rumpì cun usanzes y rutines, cun chëles che te foves usà a cësa. Y chësc fova sën tl Negev, bellissimo, chësc fova Nadel, chësc fova rati un di plu biei Nadei che é fat te mi vita, calma assoluta, fova la stëiles tlo, mé che l fova nia da pudëi camp, ajache fova no camp, fova zona militare, y po fans stanc, po sons jic n pue', y mé che l ova che ngalin de nuet iel ruvà i cians a cialé sce son vives, per à scumencià a morder i piesc, y po ngalin iel stat tlo gran ëura de mëter su la tenda, y po ntëur la 3 da duman à scumencià i bengala a fé illuminazione a giorno, y po logisch fova n campo de militare, ma l'à butà, dij. Ma nia mé la roda. L nteres de Fabio per i motores l à fat purvé ora uni sort de mesuns de trasport. Dal motor al auto, dala ferata ala curiera che streflova per ëures ju per la pampes dl'America Latina. Y pona l mitich pulmin da viagiadëur. For speran che l motor ne feje nia vic y ac, o almanco nchin al proscimo travert. Chësc fova n viac tl'Australia, cumprà chësc auto, cumprà y vendù, fova dut un. Ma sci, mi Traum, l'Australia, mei abù problems cun chël auto, cun l busl, cun dut chël che l jira, ajache chësc auto rati à fat l viac ntëur l'Australia rati 10 iedesc. Dal chiet dla planadures australianes ala tiotena dla gran metropoles. La zità che pieta nce la puscibltà de fé uni sort de mestieres. Y a New York, ilo ei abinà lëur de lavavetri, lavé ju i vieresc, ilo giatovi bëndebo paià, ilo paiovi, fova l 49%, l 51 per l chef, l 49 per te, y chël fova n bel lëur, ajache tu giatoves ënghe nebenbei da lauré, canche tu jives per streda, po te damandovi: ies'a tu n lavavieresc, po sci, pudësses'a net tò mi vieresc, po jives su, bësc ne stajova nu, po puzenoves vieresc, metoves 50 dolari te fuia, y chël fova pu bel assé, dij. Chësta ie sën na bela foto, chësc ie l interno dla cësa de John Lennon, Yoko Ono. John Lennon fova bele mort tl 80, chësta ie fata tl 86, tlo stajova mo la Yoko, y tu vëijes, ie é chësc gran ciol cassù, y de chësta pert vëijes l hook, y chësc fova da se tenì, chësc fova up and down window, y dovia, chësc ie l Central Park, y dovia vëijes l'autra pert dla zità, bellissimo posto. La Yoko Ono fova nia a cësa. Aldidancuei sons usei a pultré ju monumënc che on bele udù tl internet dan muever. Son tl'era di hotspots y dl'alienazion dal'ana dl viandant. Jì de viac se damanda n spirt curiëus, n zapé datrai ora dl troi plu ciautinà ju, per la dì cun la paroles dl poet Robert Frost. Ma te adroves n gran respet per dut. Te adroves, tu ves einfach te n auter Land, te n'autra situazion. Y ilo muesses tu einfach te adaté ala situazion, ilo posses nia unì ilo a fé l gradasso, ah, ma ajache da mé iela nscila, ajache son nscila, tu muesses einfach mparé dala jënt coche i viv, y ilo muesses tu einfach te smaché te si situazion. Tu muesses viver cun la jënt. Sce la jënt va cul bus y se tol da maië ora dal viere ora, po ves tu ënghe a tò l maië ora dal viere ora, ves nia a crì l restorant, ves nia a crì problems. Ajache la jënt te nsënia for ulache l ie l plu bel sté, l plu saurì a sté. Y chël mperes tu dala jënt, y chël mperes tu mé sce te rejones cun la jënt.